Mradane mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, bɛ diema Queen Elizabeth, melɛsɛlɛ bɛ. Melɛsɛlɛ bɛ, bɛmaa yɛdendɛ. Mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema la, saa yɛka kɛ ɔnvale yɛ nwo, yɛyɛ koonwu a, kenle bie dedee ɔbavale yɛ nwo. Bɛse saa wɔandendɛ wɔ enrinli nwo a, bɛye wɔ enrinli ɛtane. Asoo yɛtɛnla ɛkɛ ne dedee yɛamaa Nzema ne atete zɛ yɛ ɔ? Mraalɛ wɔ debie biala anu a, ɔyɛ boɛ. Mekɛ mɔɔ Houphouët-Boigny balie fanwodi ne la, Abidjan mraalɛ yɛɛ bɛdwazole, bɛ nee mgbavolɛ nee mbɛlɛra bɛlile ɔ nyunlu maa ɔhola ɔhonle ɔliele Abidjan maanle ne a. Zɔhane ala South Africa mraalɛ bɛdwazole, bɛhonle bɛboale South Africa mgbanyima mɔ, maa ɔdaye noko bɛhola bɛliele South Africa bɛziele ɛkɛ ne a. Melɛsɛlɛ bɛ, Nzema mraalɛ, mradane mraalɛ, ɔbahema mɔ, bɛdwazo, na mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema la, saa yɛandendɛ a, kenle bie dedee ɔbayɛ alɔbɔlɛ. Ɛnea nzule mɔɔ yɛsa yɛno, ɛnea nzule mɔ amuala kɔsɔɔti anye ɛzɛkye. Azɛlɛ mɔɔ yɛfa yɛdua yɛ ninyɛne na yɛ sa ahɔ yɛ nloa la, ɔ muala kɔsɔɔti bɛlɛsɛkye. Na saa yɛandendɛ na yɛtɛnla ɛkɛ ne a, mradane mraalɛ, ɔbayɛ alɔbɔlɛ yeamaa yɛ. Sonla bie wɔ ɛkɛ ne ɔwɔ Nzema azɛlɛ ne azo, ɔ hu mɔɔ gya ye la ati ɛbɔ aze. Ngakula gua ɔ sa zo. Ebonu gyima yɛɛ ɔyɛ na yeava yeanlea ɔ mra. Ɛnɛ, galamsey ɛlɛba yeazɛkye Nzema azɛlɛ mɔ amuala. Ɔnam yɛ mgbanyinli ekyi bie mɔɔ wɔ ɛkɛ ne, mɔɔ bɛnlɛ tema bɛmmaa sonla, bɛndwenle sonla nwo, bɛnde nganeɛ bɛmmaa sonla la ati, nea mɔɔ ɛlɛkɔ zo la. Ɛhye ati bɛdwazo bɛmaa yɛdendɛ. Bɛmmaka kɛ bɛsulo. Na mekɛ mɔɔ yɛwɔ nuhua la, awie ngola nyɛ awie biala debie, ayile amuala kɔsɔɔti ɛzɛkye wɔ Jesus duma nu. La ati bɛdwazo bɛheha bɛ nwo, na ralɛ yɛanrenzɛ siane ngɔnla, wɔto ye aze, nea ye kakula dedee ɔmaa ɔnyi a, ɔbanyi na ɔnrɛnyia gyima ɔnrɛyɛ, wɔ ɛvɛlɛ mɔɔ ɛvɛle la amuala kɔsɔɔti, na saa nvasoɛ amma zo a, ɛnee kɛ yɛhɔle ɛ? Ɛhye ati mebazɛlɛ kɛ bɛdwazo bɛmaa yɛdendɛ. Gyima mɔɔ bɛbuke wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, bɛmaa yɛdendɛ yɛmaa yɛ mra mɔ mɔɔ yɛvɛ bɛ nwo la bɛnyia bie bɛyɛ. Na ralɛ ɛnleanlɛ ɔnla aze. Ɛhye ati bɛmaa yɛdwazo yɛdendɛ, mraalɛ mɔɔ wɔ Nzema. Ɛbɔ ɛwɔ Andehenle dedee mɔɔ bɔseɛ ɔkɔ Avoleɛnu la, bɛdwazo. Na saa yɛandwazo yɛandendɛ a, yɛ ɛvɛlɛ mɔɔ yɛvɛ wɔ yɛ mra nwo yɛnlea bɛ sukulu dedee la, ɔbayɛ ɛvɛlɛ mgbane yeamaa yɛ. Asoo nea mgbavolɛ mɔɔ lolua Nzema azɛlɛ ne ɛnɛ, ninyɛne bie mɔɔ ɔnsɛ na ɔnfɛta la yɛɛ Nzema mgbavolɛ ɛlɛyɛ a. Duzu ati ɔ? Ɔnam yɛ mgbanyima bie mɔ abolɔ mɔɔ bɛlɛbɔ Nzema la ati ɔ. Ɛhye ati yɛɛ melɛka kɛ mradane mraalɛ mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo, bɛdwazo. Na sulosulo wie, bɛdwazo. Mekɛ mɔɔ ɔdi kɛ yɛtendɛ la, yemɔ a le mekɛ ɛhye a, yɛboa Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa, yemɔ yɛɛ ɔdwenle Nzema ne a ɔ, na ɔlɛ ɛlɔlɛ ɔmaa Nzema mgbavolɛ nee Nzema mbɛlɛra. Amaneɛ mɔɔ bɛlɛkɔ nuhua, ngakula ɛhɔ sukulu, bɛnnyia gyima bɛnyɛ, mradane mɔɔ bɛdi la yɛse, bɛ azɛlɛ mɔɔ bɛdolua bɛ nɔba zo na bɛ sa kɔ bɛ nloa la, bɛlɛfa galamsey bɛazɛkye ye. Ɔnam ezukoa anyebolo duma nu ti. Bɛavuvula China bɛagua Nzema azɛlɛ zo. Ɛnɛ China, Nzema yeasenza China ɔ. Ɛle Semanli na ɛlɛbikye China a, ɛnee Semanli ne bie se, saa ɛbikye China ne a, ɔbɔ etu yeahu wɔ. Bɛmaa yɛva yɛ aketa do na yɛbɔ yɛ kunlu o, na yɛdwazo yɛzoa Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, na ɔlie Nzema ɔzie ɛkɛ ne ɔmaa yɛ. Ɛnea azua mɔɔ ɛha la amuala kɔsɔɔti a, ɔnam kɛ bɛlɛ sonla ko mɔɔ ɔli sua ne ati la ati, bɛlɛkɔ bɛ nyunlu. Na yɛmɔ nwane? Ɛnee yɛse yɛnlɛ mɔɔ ka yeamaa yɛ la. Ɛhye ati yɛɛ Nyamenle ayi Tumivolɛ Awulae Kaku Aka yeamaa yɛ bieko kɛ, bɛalie wɔ Nzema maanle ne sie ɛkɛ, na zolɛ mradane nee ngakula anwo yɛ alɔbɔlɛ. Bɛmaa yɛdwazo o, bɛmaa yɛdwazo. Na yɛandendɛ yɛ enrinli nwo a, bɛbaye yɛ enrinli ɛtane o. Honhon ne ɔzonle, mɔɔ ɛlɛkɔ yɛle honhon, honhon, honhon la, yemɔ a yɛvinli ɛra yɛle kutuu la. Ɛhye ati, bɛmaa yɛye honhon ne yɛgua ɛkɛ na yɛdwazo. Na Egya Maanlenze nee Bonzo K nee Ndede Sia nee Rossy Jackson, ezukoa duma nu ti bɛsɛkye Nzema ne. Gyima mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo, mgbanyima ekyi yɛɛ bɛlɛdidi nuhua o. Ɛnee yɛhɔle a, ɛnee yɛrale. Na saa yɛse nyane na yɛdi akenle ati la a, ɔbahwihwi yɛ bɔlɔ zo kenle bie. Bɛmaa yɛdwazo, na ralɛ mɔɔ ɛnrenzɛ siane ngɔnla, wɔawo wɔado ye aze, wɔanlea dedee ayɛ kpanyinli, na ɔnrɛnyia gyima ɔnrɛyɛ la, ɔyɛ nyane. Wɔ ɛbɛla mɔɔ gyima wɔ yɛ sua zo, nyɛvolɛ yɛɛ ɛlɛyɛ Nzema gyima o. Na yɛmɔ yɛde ɛkɛ ne, yɛ mra lolua nuhua. Mɔɔ ni mɔɔ bɛyɛ la yɛɛ bɛyɛ a. Nea ngakula sukulu mɔɔ bɛde nu, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ngakula bie bɔbɔ ɛnnyia tɛladeɛ ɛnwula na bɛahɔ sukulu. Mradane ne bie wɔ ɛkɛ ne a, bɛnnyia ezukoa bɔbɔ na bɛado bɛ ra sukulu. Ɔnam kɛ bɛnnyia gyima bɛnyɛ. Bɛ ebonu gyima noko mɔɔ bɛyɛ bɛnea bɛ mra noko la, bɛlɛba bɛayɛ galamsey bɛazɛkye. Nzule mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo mɔɔ sonla ko basa bie ano la, bɛlɛba bɛayɛ galamsey bɛazɛkye. Na bɛmɔ bɛdwazo a, ɔnam kɛ bɛlɛ bɛ ezukoa la, bɛadɔ bɛ nzule, bɛadɔ bɛ aleɛ mgbalɛ, bɛagua bɛ sua nu na bɛali, bɛndwenle ehiama nwo. Ɛkɔ Aziema nwonlomɔ, bus mɔɔ ɛlɛtu ara Ghana Gas ne ɛha la, Nzandelɛ, Nvande, Anwona, Akyem yɛɛ wɔ nuhua, ɛnnwu Semanli ko bɔbɔ wɔ nuhua. Duzu ati ɔ? Ɔnam yɛ mgbanyima abolɔ mɔɔ bɛkulo kɛ bɛbɔ Nzema mgbavolɛ la ati. Ɛhye ati yɛɛ melɛka kɛ mradane mraalɛ bɛmaa yɛdwazo yɛdendɛ. Na saa yɛandwazo a, kenle bie dedee yɛbava yɛ sa yɛabila yɛ kunlu. Bɛmaa yɛdwazo, Tumivolɛ Awulae Kaku Aka yeyia kɛ ɔbalie Nzema yeazie ɛkɛ yeamaa yɛ. Na yɛ anwosesebɛ ne amuala kɔsɔɔti a le yɛdayɛ. Yemɔti bɛmaa yɛdwazo yɛva yɛ anwosesebɛ yɛzoa ye, yɛboa maa ɔlie Nzema ne ɔmaa yɛ. Na kenle bie dedee Nzema noko ayɛ kɛla bɛanlea. Na yɛandendɛ yɛ enrinli nwo a, bɛbaye yɛ enrinli ɛtane. Meda sonla ko biala ase. Bɛ diema Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la. Ɛ sa ka video ɛhye a, adiema, send maa ɛ gɔnwo, maa ɛ gɔnwo ɛsend maa ɔ gɔnwo, na awie biala ɛnwu mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la. Nyamenle yila sonla ko biala. Menli mɔɔ follow me wɔ Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Nyamenle yila bɛ na ɔdo bɛ ngoane nu.